Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ingreji di honne love, Hindi di honne pyar, Chakma dadi honne hochpana. Te je nahi premot pore, te te hobor pai hi jinis. What is love? प्यार किसे कहते हैं? Hochpana hi jinis, thik age? Ei se ganno icche mui review gorongotte, Hochpana Hi Jinis. Pottaputti Creation se YouTube channel-ot release oyede 1 tarigot, tar mane New Year special romantic gan release gora oyede. Thik age, ei ganno Hochpana Hi Jinis. Siyot starring gocchonne olode Dangubi Mangali Chakma aro Dangu Dravid Reang. Thik age? Te Tibire guro. Te ganno giyonne olode Dangu Adarsh Chakma aro Dangubi Tuina Chakma. Tara dijonor mor personally ikko gan sangadik gurine dol pang mui, Tor Ajana Lajana. Siyot je Dangubi, hi hoide, Mangali, te acting gocche, opposite te Dangu Nik Chakma. Thik age? Se poredi aro mui balok din poredi tara aa ikko ei ganno mui degongor. Te ibe mane dol oye, gano dol oye, hintu jiddur mui Tor Ajana Lajana gano dol pang, siddur ibe no jai. Hoito sunode sunode aro gom lagibo, karon Chakma dago hoda agede, nitto habode bile gaccho pore. First time mor impression an, mor hedi average tun ekkana ugure, mor jiddur expectation an siddur noi, but anyway, still, aro balokkani factor age, ikko music video dol ode hi dare, siyani bekkani dol oye, thik age? Te music dede olode Pillow Records. Cinematography olode sibe Tripurat sangadik gurinei popular Tibire. Te anan olode Dangu, hi hoide, Khushal Reang, tar mane Tibirun pagol onne ai, mane tar actor, actress, artist noi jani hobor pane sunonne ai je honna mane camera duribo, videography guribo, jekkene sunon mane Khushal Reang, tara ekdom huji onne. E tare mane lojiye ei, hi hoide, music video bot. Te siyen ekkan dol. Ar mui ekkan nuo, hi hoide, nuo artist degongor, jiyone contribution e se Dangubi Sharmili Debbarma je nahi choreography gocche. Thik age? Tare first time mui iyot degongor. That is also good. Te mui notice gulunge ganot total mane seran costume se use gora je. First costume an jiyot nahi di polla mane, hi hoide, Chakma traditional dress milebo, tar poredi morotto do modern dress, aro modern dress, hi hoide, di polla. Thik age, siyan mui dega gelo, hintu first-e je dress-an mane use gocchon Dangubi Mangali Chakma aro, hi hoide, Dangu Dravid-e, puro mane scenery-an loi match gocche de ai, camouflage hoide. Te siyan mane bahut gom lage siyan, karon scenery-an aro ganno, ganno hintu romantic gan slow type, se yorine hi hoide dress-an, scenery-an jekke dress mane hiye, mane hi hoide, tara dress-ani mane se color-an matching oye, siyan bari gom lage mor. Se poredi aro je dress age, siyano bahut gom lage. Dan buyot mui ganno sene se dilunge, dan bui mor, mui bare bare thang mane, bare bare mane ekka adamottun duri duri thangi ai, hono dejo bare na, adamottun duri duri thang. Te dan bui degine gom lage, te ganno mui degilunge dan bui, dan ani ekka pageli pijedi background, backdrop te bahut gom lage. Se shooting gojjon, tar poredi shooting gojjon tara, hi hoide, sa baganot. Te sa bagan ebar je gan gotta sa, shooting gotta sa, sa bagan bahut gom lage. Bekkune sa hebi, ami Benjamila sa hei, Bangali han Chakma, Chakma han Chakma. Anyway, te sa bagan shooting gojjon siyano bahut gom lage. Tar poredi modern dress siyano bari mane gom lage. Overall gano slow type hintu bek choreography bek dol oye. Bana mor ekkan guri komi, music mor jiddur expectation elo siddur noi. Mane considering the fact that amar mane Dangu Adarsh Chakma aro Dangubi Tuina Chakma trikke dikke jikke dol dol romantic gan sidu udu neile din sikke gurin gan gan. Isi ebo somma sidu udu siddur sini no jai. Aja gorong next time aro eba, kintu still it is better. Te je nahi tumi nahi no so e ganno ebo song, ena to sana dorkar, balok din olo. 10-11 din oye e ganno, mui icche video shooting gorongotte, release oye. Thik age? Siyo bul, by chance tumi no so de oi, sale mui ei video bo description ot se ganno link an di dongor, tumi jaba do jene je subscribe goccho goi aro huli siyo goi. Pottaputti Creation se YouTube channel bagi ganno siyo bare dol dol gan release on siyot. Ta tumi siyot jurito ote pariba. Te jai hok bhei bon lok, mor icche review an iddur, jani ei video gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Share gotte sedi hono icche osubidha nei, Facebook, Instagram, WhatsApp age. Ar jodi first time channel ot ecchode oi, tomare hujuli gurim diye gurinei channel subscribe guri diba. Te lak pebong next video bot, se kom bochno gome thakko. Bye bye, take care.